Munata markachirinaka, Aruskipañäni wakicht'äwisanwa jichhaxa jikxatasxaraktan. Jichhasti khitirus jawillt'aniwaytan, jichhürusti jichhüru 29 de agosto, llumpaqa phaxsitsti phuqt'asiskarakiniw mä jach'a wakicht'äwi. Kunatixa akaxa jiwas markanakasana, kawknirinakataynasa akaxa phust'äwinaka. Saräwinakaxa kunjamas jutaraki nayra pachanakatpacha, ukanakawa akax uñacht'ayataskarakini, concierto de música cósmica y ancestral, khitixa, khitis irptaskaraki, jilata Siku Mamani, jupasti autor, compositor, recopilador, ukhamawa aka jayllint'äwinakana, ukhamasti nayraqat arunt'asiñäni. Aski urukipana, jilata Siku Mamani. Walikiw kullaka, nayaxa aksaruw purt'anta, Abya Yala uksaru, jumanakaru arunt'iri. Waliki. Ukhamaraki khitinakas sanchit sipki aka canal Abya Yala uksa tuqi. Walikiw, jallalla jilata, jichhürusti phuqt'asiskarakini mä jach'a wakicht'äwi. Akaxa khaysa kunakitixa Teatro Modesta Sanjinés, Casa de la Cultura, La Paz. Aka pachpa p'ujru markanwa phuqt'asiskarakini. Kunapacharusa aka amtäwixa phuqt'asini, jilata? Nayraqat qallantkasa, aka aruskipt'äwisa jawillt'añäni. Jawillt'iristwa taqi khitinakasa munapxi ist'aña. Taqi kasta phust'äwinaka, ukhamarakiwa jayllt'äwinaka utjani, ukhamaraki thuqt'äwinakas utjarakini. Jawillt'apxtwa mä jilaru, Adrián Villanueva sataw jupax. Jupawa nanakamp chika phust'asini, ukhamaraki walja jilatanak kullakanakaw, waynitunakasa phust'asipxani chhayp'uxa. Ukhamaraki thuqt'asipxarakini kullakanakasa, khayaxa uñtasktanwa, ukhamawa thuqt'asipxani, jiwasana isinakasampi, jiwasana kunjam achichila awichanakax thuqt'asipxirinxa, uka kastpi thuqt'asipxaxa. Akasti niya akaxa 7 jayp'u pacharuy qalltanixa, ¿janicha? 7 urasaruni. Ukhamaxa. Ukharu qallantapxaxa, inasa 2 hora, ukharu wakischini, inasa jilararakchini. Ukhamaniwa. Walikiw jilata, ukhamax sarañäni, munata markachirinaka, kunjamataynasa jayllint'äwinakaxa nayra markanakasata jichhasa, yaqhip markanakanax wali wawaqachataskaraki, jach'arusa jach'anchayataskaraki, akhama phust'äwinaka, ukasa jayllint'äwinakas utjarakchinixay, ukhamasti sarantañäni. Jilata Siku Mamani, akasti jichhax jichhüru chhayp'u uñacht'ayasiniwa, akaxa música cósmica y ancestral. Kawknirïpachasa sapa maynin thakhinakapaxa, kunjamasa akaxa maynisa, maynisa, kunjamas uñjt'atarakipacha? Uka tuqinakat qhanaysta. Música ancestral ukaxa, uka mayjarakiwa. Ukaxa chuymanakas qhanartayañataki, ukhamaraki achachil awichanakar amtañataki. Ukatakipi aka jayllt'äwinakaxa. Ukaxa charango, uka utjarakiwa guitarra eléctrica, taqi kasta instrumentonaka, bombos, wankara utjaski, pinkillunakas utjaski, ukanakampiw nanakaxa jichhayp'uxa phust'asipxaxa, jayllintapxaxa, ukxarusti payiri t'aqansti música vernacular sataxiw, ¿no? Qhichwa aymaranakana jayllt'äwinakapa, thuqt'äwinakapa uñacht'ayapxaxa. Kimsi t'aqansti utjarakiniwa música criolla. Kunjamatixa aksa ciudad tuqinakanxa música andina, música folclórica sat uñt'atakixa, ukanakarakpi uñacht'ayapxäxa. Uka kimsa t'aqaxa wali suma wakicht'ataw jichhayp'utakixa. Kunaskinisa, ukhamax k'uchirt'asiri sarañäni, munata markachirinaka, ukhamasti uksa tuqinxa jiwaspachwas yatiqarakiñäni, kunjamataynasa aka phust'äwi jayllint'äwinakasa. Munata markachirinaka, a ver, uñacht'ayistpan jilata Siku Mamani, kunjamasa khaya concierto aka 7 jayp'u pacharux kunjamas uñacht'ayatani. Uk uñacht'ayistpan, a ver, jilata Siku Mamani. Ukatakiw apasinkta aka charango. Charango. Nayraxa chara anku sapxiritana. Ajá. Khaysa P'utuxsi uksa markanwa uñstawayatana siglo 16 uka pachana. A ver, akham tukt'äwinakaw utjarakïnxa, ¿no? A ver. Jallalla, jallalla, Susina. Jilata Siku Mamani, juparu t'aqlirt'añäni kunjamasa jichhayp'uxa uñacht'ayaskistani, jiwasanakan markanakasana, phust'äwinakapa, tukt'äwinakapa, jayllint'äwinakapsa, jilata Siku Mamani. Amtäwixa, aka uñacht'äwinakanxa, kawknïrinipachasa? Jiwasan naya uñjta, ¿no? Aka jach'a markanakanxa mayja, janikiwa uraqirus amtasxtanti, janiw comunidadarus uraspachax sarañjamäxiti, ukatxa individualismo ukakiwa jach'ar jach'ar tukutaxi. Ukat yaqha jan wali amuyunakaw utji aksa jach'a markanakanxa, ukawa armanuqañasa. Jiwasan thakisax utjaskipï, ayni, mink'a, ukhamaraki nayrax utjänwa jayma, uka kasta amuyunaka, uka kasta thakir sarxatxañän wiltatsas, ¿no? Mayja payinuqatjamätanpï, hermananakax, ukawa jan wali askïkiti. Uka amtäwimpiwa nanakaxa ayllu chakana ukhamaraki Sikumamani amtaski, kunjamatsa jiwasaxa chiqpacha thakhisaru sarxarsna akat qhipar jutir wawanakasa kunjamatsa jupanakaxa akhama phust'äwinaksa thuqt'asiskakispa, yamakisa isi tuqitxa jiwasaxa ropa americanstan, ¿no? Ukanakakpï apnaqxaraktanxa ukat. Jiwasan isisas kunjamarakïns nayrasti. Ukanaksa amtasxañäni, uchasiñäni, mä urukisay uchasiñänixa, ukxa uñacht'ayapxañäni. Uka textiles sataxi jichhürunakanxa, ¿no? Ukanakasa chhaqharaskiw jichhürunakanxa, ukhamarakiw phust'äwinakasasa, juk'at juk'atxa ch'usarukiw tukuwayxarakini, ¿no? Jan akham uñacht'äwinak utjkaspaxa, jiwasanakaxa janis jaqïpksnax, janis kunanïpksnax, ukhamakïxarakispay, ¿no? Ukawa amtäwixa. Jutiri sullkanakasa yatipxañapawa kawkhatpinsa jiwasanakax jutapxtanxa, kawksarus sarapxañäni, ukanaksa amuykipt'apxaraksnaw akhama concierto uksa tuqinakansa. Jichhayp'usa arsutarakiniwa kunjamasa jiwasax sarxarusktan, kawksarusa sarañ muntan, khitisa jiwasaruxa ukhamsa p'iq muyt'ayxarakistu, ¿no? Manq'a tuqitxa uñjaraktpï, arroz, fideokpï manq'axaraktan, ukat achuskarakitpï pata tuqinsa kuna juyranakas, ukaxay ch'uqi achuski, ukatxa jawasas achuski, ukatxa juphanakas utjaski, ukatxa aksa jach'a ciudadanonakarukipï apanxapxarakix, ukatxa jupanakas janiki mallt'xarakitix, azúcar blanca, ¿no? Janq'u azúcarakis ukak umxaraktan, ukatxa usurnuqtiris utjaraki, ¿no? Ukhamanakaw anchhit urasanxa aka aymaranakax ukhamanpï jakastanxa ukat. Ukanaka turkakipxsna, ukanak jaqukipxsna, suma thakir sarxatxsna, ukpï parlapxarakix ministronakas taqinis, ¿no? Radiokakansa ist'araktwa, suma qamañ kamisatpins jiwasanakaxa jikxatsnaxa, kunjamatsa aka wiñay markasa wiltat k'ajsuysna, kamisatsa aymaranakaxa mäpita mä wawaruki tukupxsnax, ¿no? Suma amtäwimpi, suma amuyumpi, suma luräwimpi. Ukaw wali askïni. Ukhamapiniskiw, jilata, saphinakasa kawknïrinakata inasa, nayrja saräwinakasa kawknïrinakata inas thakhinakasa ukanaka amxatxaña, ukhamaraki jach'añchayañasa jutiri wawanakatakisa wali askiwa. Hermano Sikumamani, vuelve mi ajayu, vuelve mi alma. De esa manera está abierta la convocatoria. La convocatoria está abierta para todos, pequeños, grandes, para todo público. La entrada es totalmente libre, totalmente gratuito. Las personas que quieren disfrutar de nuestra música, de nuestras danzas, de nuestros textiles y de todo lo que es la cosmovisión aymara, quechua, esta noche, pues, están invitados. En este mes de la Pachamama también, ¿no? Estamos haciendo una pequeña ofrenda, vamos a tener con unos hermanitos, hermanitas están llegando de Charazani, y con ellos vamos a aperturar y despedir este mes de la Pachamama esta noche. Y también tenemos invitados, como le decía en aymara, el hermano Adrián Villanueva, que es muy reconocido hombre de la actividad musical, ¿no? Él estaba muchas veces en Europa, en Francia, en muchos lugares, ¿no? Con la agrupación Rumi Llaqta. Después hay otros hermanos invitados como Edwin Quispe. Van a estar muchos hermanos, más o menos como 25 personas en escenario van a estar bailando, danzando, quizás hablando, dando a conocer el mensaje de los ancestros, ¿no? Muy bien, hermano Sikumamani, entonces nadie debe perdérselo de este concierto tan interesante. La música cósmica y ancestral estará demostrado por nuestros hermanos, quienes son compositores, quienes también van a tocar ellos mismos. Hasta otra oportunidad, querido hermano Sikumamani, también le estaremos invitando para otros acontecimientos. Y agradecerles, pues, a ustedes por la cobertura, porque es importante darnos cobertura entre nosotros, ¿no? Y una vez más, vengan esta tarde a disfrutar de nuestra música, de nuestra cultura y a recordar lo que ya tenemos acá, ¿no? Hay que despertar solamente ese valor que tenemos nosotros aquí adentro y despertar y contagiar a las futuras generaciones de aymaras y quechuas que vendrán a vivir en este lugar del mundo, ¿no? Muy bien, jallalla sasina, jallallt'awayañäni jilata Sikumamani juparuxa, ukhamasti jichha jayp'uxa chikancht'asiñäni wakicht'awipampi. Jilat kullakanaka, akarut tukt'awayañäni wakicht'awisampi, arumanthi wasitampixa kutt'anitaxarakini, jallallakipana taqinitaki.